Borbu ari basi borbu. Unni ja. Ei, ei. Tatu lamba lamba bal dorji mati. Unni ja na yo. Ek kori ni ja. Ek kori ni di ga. Ek kori sibe da go. Sibe dago, sibe dago. Ei, ai bi hise dekhi ya, Nico. ए, मछली को ऐसे पकड़ना है, ठीक है? Ui, unni bo iye guri di. Ei, na. Pakahi ho. To hello guys, ami ekku jabong mach dhora, mach dhora likot. Ai, jebakko mach dhora. Ho bagen jebakko di. Hello guys, ode. Bakkune mach dhora jebo. अभी हम लोग मछली पकड़ने जाएंगे, हमरा पुकुर में और लेक में। Ei to. Ei bola ama tharogar ekko ji, jum mare de, jum bolage, jum mare de. मछली पकड़ने जा रही है। Machuni, machani hote. Mach, aro? मछली, मछली पकड़ेंगे। तो गाइस, फाइनली लेक को लुंग रहा है। यो, यहाँ पे आप लोग देख सकता है, यहाँ पे है हमरा लेक। यहाँ पे देखो, हमरा लेक है इधर। और अभी हम लोग यहाँ पे मछली पकड़ने वाला है और ये लोग भी आ चुका है। पूरा, पूरा खानदान लेके आया, हमारा खानदान। अकेला दुगला दुगले पकड़ा, सिकड़ा पकड़ा। यहाँ पे है छह और मैं है एक साथ। पूरा रोनाल्डो का नंबर लेके आया हम लोग, सेवन। हमारा खानदानी बेक्कुन पागल जैसा होता है हम लोग, जैसे कि हम मुक्ता बत्ता। ये है हमारा लेक। Ebola, hello guys, dekho. Ho. Ebola, hello guys, ho. Hello guys, ye dekho ni. Ami ecche mach dhuribong ode. Iye ho jil pai. ए देखो, मछली मिला है, मछली। मछली को कैमरामैन लेके जाएगा, ठीक है? लेके जाओगी? Thasa to bore dong, ha? Ai, ai. Tenala. Kena na da? Thak. Hana bidire bore dong na. Na, na, mata. Dega ase no? Oi, na dega, na dega. Are, bora na. Wala, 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 wala. Ei, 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 ekhane tui dibal. Ar tui ekhane duri na. Boga soda. देखो गाइस, एक्कान नुनुक में घुसा दिया। Ei, ne jana. Unni ur jana, unni uguredi ur jana. Unni to dur. Camera unni ne ja. ये देखो गाइस, फाइनली हम लोग कल के तो नहीं मिलता है, आज के तो मिल देगा, क्योंकि आज देखो हम लोग पूरा जाल लेके आया, वो भी गाड़ी लेके। आज हम लोग पकड़ेंगे हमारा पुकुर में और लेक में मछली। रातुल, से बंदर चलो हारा। Oi, guli didi, guli didi, no gadi didi. Ei je mach tulo de. Mach tulo de. Ase mach tulo dun gilo. Jalo de. Ei moilo. Lala, ete ke moklo mate. Ei seli hoy ase ya. Bad, bad. Bari tumi jano to. Bar situ jano to. Ini pasti budai ona bot. Oh, mati. Hey, kulung ini. कल मछली नहीं मिला था, लेकिन आज मिलेगा, क्योंकि कल मछली पकड़ने के लिए जाल। Thak, thak. Duye jona. Aye, gara, gara. Oi, oi, mati bidiri, mati bidiri. Kitu ni gojore dibul. Dekha was na, dekha na. Mati gidi. Teguni. O ma, oi bi. Mitte koi di. Hinja hudu du mela da jani. Mula mas. Ei, baigon mas. Ei, macchu fele de. To macchu. O macchu fele no diba? Sui do bor age. Sibe do boda bola, sibe ti fele duna. Boda bola je sibe obode. Ayo, hodi bai no nei go. Bata mach, bata mach. Heki bata mach. Ibata. Nge to. Bek kuyo lo ano, hudu lo basini. Lam, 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 tolo no ba. Nei, nei, mulo. Sida ni fela na, ka, dal dini. Ei, bandor na hana di gotton. Ui, uni bo iye guri di. Ei, na. Pata hi ho. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Pani di, modde boran. Ei, tole di, modde ba. Aste gothan. Ba, tuli, bali, unni thana boda gor na. Hoputi re. Ai, na dupi ai ni. Ese to sin hate mamuli. Ke se lagla ma, ke sar. O ma, oho. O age. Oi, jadon noi, buji. Jadon noi, jadon noi. Ei, jadon noi. Inni ja yo. Borbu ari basi borbu. Unni ja. Ei, ei. Tatu lamba lamba bal dorje mati. Unni ja na yo. Ek kori ni ja. Ek kori ni di ga. Ek kori sibe da go. Sibe dago, sibe dago. Banye, to am randa ba, mui tani no aro. Mui tani no arinni. Ulo hoda jalan jala di. Babu fut ofise kon ki fut. Bek jiyonno. Bek jiyonno. De. Noi je jo. Ei, se bor mati. Echi. Ei, ei, buji unni. Echi, echi. Igun to ber bak, ber pani no mari bak mo goda. Iya. Oh. Sela bo echi, aro ko sela age. Di jare de oi. Oi do ji. Sini, sini, ini dah. O bhai. Baba ini ja cari di. Oh, sibi. Si malikko age. Jaga kali si ho. Ei, ai bi hise de kiya? Nikko. ए, मछली को ऐसे पकड़ना है, ठीक है? कहाँ पे, कोई पे भी नहीं। Ei, sibi. Bakra. Oi, ta ke thona. Fele di. Ei bi. Ikra bhanga na. Eta hata fude de abar ji. No, ezra. Hobo, ei bi. Ei, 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 de baba. Lage, ha, ibra. Sibi, sibi raga. Ei bi bakra. Fele di, sibi. Ei bi raga, raga. Fele di, fele di, sibi. Hala di nai. Uyo da ubo. Ta hai ikko raga na tu tumu te. Iya, bak di baro. Hai, tin bak di bo. Sibi fele da dame. Sibi fele da. Oho. Bor maj ikko rage ye to. Tana tinai lebe di, tana tinai lebe. Hon number te? Mo, mo katala mach ine dibo na. Ar apply guri bor mach sino ase, jiyo di sutu mo matte. Kati bi gotar. Ibala dibi na ilo mate. Ta hoi bela taro. Hoi, hoi bela mate. He? Ekka duri jang de. Bor bor ulo mate. O bhai. Ei, jigun fele di jai, di dai, sun dangor bakke. Bekkun beji debo na? Dola hana mach, dola hana mach, do horon mach bagi dibatte 1 kg di iye tun. Tara hoi, ta hoi da iye, iye mach, do rui, rui na mirge mach. गाइस, फाइनली इतना मिला है हम लोगों को, सिर्फ इतना ही लेके आया। और गाइस, लेक में तो ज़्यादा मछली नहीं है, अगर होगा भी तो नहीं आता है भाई, क्या करे भाई, नहीं है, नहीं आता है, नेट में अटक नहीं जाता है। तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कर देना, और इससे ज़्यादा अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।